Adiema Kaku nee wɔ team ne, mese adwuma kpalɛ mɔɔ bɛyɛ la, medame sɛ Tarkwa yɛɛ mewɔ a. Noko dahuu biala menea bɛ. And mebɔ mpae kɛ debie kɛlɛma bie ɛvinde na menwu wɔ na yɛali nwolɛ nkɔmɔ. Mɔti ɔle big opportunity for me kɛ ɛnɛ meyia wɔ. Yɛmaa bɛ akwaaba ɛnɛ nɔsolɛ ye, yɛba Nzema Today, ɔ nee Nzema 247 azo. Adiema Kaku yɛɛ bɛlɛte ye ngane la. Ɛnɛ yɛwɔ Bawia. Yɛ nwo ɛyɛ moavolɛ, yɛyia sonla kpole kpalɛ kpalɛ. Mɔti ɛbanwu kɛ sonla kpole bie a ɛdɛ me fa noko kɛ kɛmɔ meanu me a me nganla. Yɛyia Nana Bawia mɔɔ mebamaa adenle ne abɔ ye biala ne duma yɛava yɛahile yɛ. Nana, akwaaba. Yɛɛ, me deɛ. Nana, akɔ ɛkɛ ne anu ɛ? Nyamenle adom o. Yɛda Awurade ase. Nana, mefa ye a, ɛkɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Nkwɔkyɛ, bɛfɛlɛ me Nana Bilewe Kanda Mgbom mɔɔ tia nsa. Nana Bilewe Kanda Mgbom mɔɔ tɔ zo nsa. Nana, ɛdi bia wɔ ni ɛka? Medi bia wɔ Bawia. Ɛdi bia wɔ Bawia. Nkwɔkyɛ. All right, meava menwu wɔ tɛladeɛ ne na ɛdawɔ ne ayɛ fɛ. Aha. Nana, mekɛ sikalɛ ekyi mɔɔ ɛze ɛhɔ la, yɛde wɔ ndendanyɛma kpole ne azo, na ɛdawɔ noko do sa ɛvɛlɛle yɛ, na ɛmaa yɛdele kɛ wɔ sua ye mɔɔ le Bawia, Nyamenle ɛyɛ adom, na mgbanyima ɛboa wɔ, ɛmaa ɛlɛba wɔanyia technical school wɔ sua ye azo. Nɔhalɛ bie wɔ nwo a? Yoo, mɔɔ lumua, Adiema Kaku, meda wɔ ase wɔ bɛ adwuma kpalɛ mɔɔ Nzema Today bɛlɛyɛ wɔ Jɔmɔlɔ, eza bɛlɛyɛ wɔ Nzema maanle ye anu. Meava me ngyalɛ, meava meamaa Awulae Kwasi Amakyi. Meava meamaa MCE, MP, mɔɔ le Deputy Minister, mɔɔ le Honourable Affo-Toffey, ɔ nee mgbanyima mɔɔ bɔ Ghana maanle ye anu amuala. Nkwɔkyɛ, ɔle nɔhalɛ zo kɛ TVET bɛazɔve wɔ Bawia ɛke. Okay. Mɔɔ ɛlɛba zo. All right. Nana, saa sukulu kpole zɛhae bara zolɛ a, kɛmɔ ɛlɛka ye la, ɔdi kɛ TVET, mɔɔ le technical school, maa bɛso nu. Bɛmaa wɔ nwolɛ kɛlata mɔɔ di munli kɛ ɛ sa ɛha debie biala kɛ sukulu ne ɛlɛba zolɛ amgba? Nkwɔkyɛ, bɛmaa me nwolɛ kɛlata mɔɔ ɔkile kɛ 2026/2027 academic year, mɔɔ le September ɛhye, ngakula mɔ ɛlɛba awolo. Mɔɔ yɛlɛ nwolɛ kɛlata eza bɛ register mɔɔ ngakula mɔ bawolo a, bɛavinde bɛ school mɔɔ bɛba choose la anu, mɔɔ bawolo bɛ choose. Oh, okay. Nana, saa yɛdele ye kpalɛ a, ɛlɛka ye kɛ 2026 ɛhye, September ɛhye ala mɔɔ JHS mra mɔɔ wie school na bɛlɛba bɛawolo school la, wɔ school ye mɔɔ ɛvinde wɔ sua ye azo la, Nana, ngakula mɔ bahola nu a, meayɛ? Ngakula mɔ ɛlɛba nu a, debie ti mɔɔ arane ne mɔɔ ɛra ɔ zolɛ kɛkala mɔɔ le NDC arane ne, saa ɔbayɛ debie a, ɔnea the challenges mɔɔ wɔ nwolɛ. Na mmom ninyɛne biala mɔɔ bɛfa yɛ sukulu ne ɔyɛ boɛ la, yɛ sa ɛha ye. Okay. Yɛ sa ɛha ye. Yɛda wɔ ase somaa deɛ ala. Nana, saa ɛlɛka kɛ 2026 September ɛhye ngakula mɔ ɛlɛba school a, ɛnee kɛ ɛlɛka ye kɛ school sua gyi ɛkɛ mɔɔ ngakula mɔ ɛlɛba nu a. Ɔle zɔ? Nkwɔkyɛ, ɔle nɔhalɛ, sukulu sua ne le sukulu sua mɔɔ alɔfolɛ bie angyi wɔ mra bie a, Azili maanle, Nzema maanle, mɔɔ mekɛ zɛhae me predecessor, mɔɔ me nana, mɔɔ me diema mɔɔ ɛvi nwo a, mɔɔ yɛli ɔ gyakɛ anu la, yɛɛ ɔva azɛlɛ zɛhae ɔmaa ba. Mɔti ɛnee ɔle Nzema Maanle Training Center wɔ Jɔmɔlɔ ɛke, mɔɔ menli bɔbɔ hɔle school wɔ ɛkɛ, mɔɔ bɛlɛ old student wɔ ɛkɛ, mɔɔ bɛwie mɔɔ ɛnɛ bɛlɛ bɛ sa nloa adwuma. Mɔti school ne maa memaa la, 2013 yɛɛ bɛzie me belemgbunli wɔ Bawia. Na after 2013, menwunle kɛ school ne ɛgu. Yɛɛ me start kɛ me chase after. But school sua wɔ ɛkɛ, bɛlɛ classroom block, bɛlɛ bungalows, bɛlɛ training center wɔ ɛkɛ, mɔɔ eza bɛlɛ dormitory mɔɔ ɛnee bɛda nu a kpa, debie biala wɔ nu. Ɔle. Wɔ ɛkɛ. Mɔti saa yɛdele kpalɛ a, okay, school mɔ a, ɔwɔ ɛkɛ dɛba. Ɔwɔ ɛkɛ dɛba. Bɛlɛ dormitories wɔ ɛkɛ. Na bɛziele wɔ belemgbunli 2013 la, ɛnee saa school ne ɛgu. Ɛgu. Mɔti sukulu ye ɛka mɔɔ ɛlɛba la, wɔ mɔdenlebɔlɛ boka nwolɛ. Oh, kɛmɔ ɔti ɛ, sukulu ɛka, meka, mese, meka kɛ, medame, Tikobo 2, mɔɔ le Nana Avo Nwiah, Samenye belemgbunli, Ɛbɔnloa belemgbunli, yɛɛ me team ne, mɔɔ le management mgbanyima, me tufuhene, me abusua kpanyinli. Medule nwolɛ agyakɛ yɛva mezɛlɛ Nana mɔ bɛboale me, yɛhɔle nwolɛ wɔ Ngɛnla. Mɔɔ kɛkala mɔɔ me nee wɔ te ɛnɛ, yɛdayɛ belemgbunli nsa, yɛ picture kpole bɔ TVET office ɛkɛ. Mɔɔ le 20, Kufuor ye mekɛ zo. Mɔɔ Freddie Blay le chairman for NPP la. Yɛwɔ bɔ yɛazo kɔ bɛ. Oh, okay. Mɔti school ne mɔɔ yɛdu, medu nwolɛ agyakɛ dedee finally, yemaa me nee arelemgbunli mɔ hɔle. Based on that, bɔbɔ bɛvale nwolɛ ninyɛne mɔ kɛkɛ, bɛava bɛabuild school, bɛamaa me principal. Okay. Na principal ka ala ne already 6 months na yeahɔ pension. Yeah. Sɛ bie, menyɛ politics mɔ. Yeah. 8 years, mendie dedee NPP aranle angola ammoa me. All right. Nana, sɛ yɛdele mɔɔ ɛlɛka la, akee adawu ne ɛlɛyɛ me fɛ kpalɛ kpalɛ. Kɛkala mɔɔ school ne ɛlɛba zolɛ la, sukulu deɛ ɔba biala, bɛlɛ courses mɔɔ ngakula mɔ bazukoa. Ɛhye ati yɛɛ awofoɔ mɔ bɛanlea nwo na bɛava bɛamaa ara. Kɛmɔ ɛlɛka kɛ wɔ mɔdenlebɔlɛ kɛ ɛdule nwolɛ agyakɛ, ɛhɔle nwolɛ Ngɛnla dedee na sukulu ne ɛra na ɔlɛba adɛnla aze la, courses boni yɛɛ TVET release maa bɛ kɛ bɛnlea na ngakula mɔ azukoa? Mo, meda wɔ ase, Egya Kaku, wɔ questions le gyɛlɛ nwo la kɛ. Nɔhalɛ courses bɛmaa yɛ nwiɔ. Ɔnka mɔ edwɛkɛ kɛ government ne sɛ ɔbayɛ debie ava yeamaa wɔ a, ɔnea wɔ ndotoleɛ, nee wɔ anwo keka, nee wɔ anwoboa mɔɔ ɔyɛ, na yeava yeaboa wɔ. Mekakye kɛ yɛ Menle Mahama, mɔɔ le president of the nation, ye first term nu, yɛɛ ɔrɛlɛ yɛ ninyɛne. Ɔrɛlɛ yɛ ninyɛne mɔɔ ninyɛne contain BC, mechanical engineer, auto and fabrication, and then about four. Okay. Ɔ muala wɔ maa yɛ fie kɛkala. Okay. Bɛrɛlɛ student mattress 100, bed 100. Ɔ muala wɔ ɛkɛ. Okay. Na bɛrale la, bɛkpondɛ school deɛ mɔɔ bɛnwunle ye la. Mɔɔ bɛkpondɛ me, mɔɔ bɛvɛlɛ me kɛ bɛnwu me letter since from 2015. Na mmom school ne bɛbuke bɛava bɛamaa. Mene wɔ yɛ fie ɛkɛ. Okay. Mɔti meambɔ maanle ne amaneɛ, ɔboalekɛ bɛbɛla me bɛhyɛ. Yeah. Na mmom, akee menwu kɛ ɔlɛyɛ serious maanle kɛ regional minister invite kɛ membɛla, na menguua edwɛkɛ kɛ ɔbuke me school ne yeava yeamaa me. Nyamenle ɛdie me suvɛlɛ, NDC aranle ɛdie me suvɛlɛ. Mɔti bɛbuke TVET bɛamaa Jomoro, bɛbuke bɛamaa Nzema maanle, bɛbuke bɛamaa Ghana, bɛbuke bɛamaa Bawia sua ne. All right. Yɛda wɔ ase somaa. Mɔti course mɔɔ bɛva bɛmaa yɛ la, bɛmaa yɛ two subject, welding and fabrication, and automobile mechanical engineering. Engineering, yeah. Okay. Mɔti kɛkala bɛlɛ two courses. Two courses. Mɔɔ le welding and fabrication, yɛɛ automobile mechanical engineering. Yeah. Yemɔ yɛɛ kɛkala ngakula mɔ nyia bɛba, na bɛba bɛba reduce ɔha ne course. Nkwɛkyɛlɛ. Nana, school ɛkɛ kɛkala bɛba deɛ o. Akee kilehilevolɛ ɔdaye ko nwolɛ bahia. Ɔ saa ngakula mɔ ɛlɛba na bɛba bɛdɛnla ɛkɛ, na bɛnlɛ awie mɔɔ bahile bɛ debie a, ɛnee bɛdɛnla sua nu, ɛnee bɛasɔle wɔ zolɛ. Nana, kɛmɔ yɛse director of education and regional minister mɔ a, ɛnee bɛlɛ nwolɛ nsa wɔ zolɛ. Wɔ teachers sɛm kɔ deɛ? Yoo, meda wɔ ase. Mɔɔ le mɔɔ teachers sɛm mɔ, sɛbe, sɛ tɛ belemgbunli a employ teacher a. Yeah. Ɔle aranle. Yɛɛ aranle mɔ before kɛ ɔbaha kɛ mefa school meava a, ye prepare ye debie biala yewie. Kɛkala the most important sonla mɔɔ yɛkpondɛ ye maa le principal ne. Na principal ne, ɛleka mɔɔ TVET director ne kpondɛ kɛ ɔboa me ɔkɔ la, school ne yɛ school mɔɔ eza yɛɛ bɛabuke ye fofolɛ, TVET, sɛ ɔle ne wɔ ye mɔɔ, yeah, NPP aranle yɛɛ introduce mɔɔ kɛkala yɛfa yɛayɛ edwuma. Mɔti principal ne mɔɔ bɛnlea bɛ a, bɛse ye qualification ne ɔnzɛ, ɔnli munli wɔ school ɛkɛ. Okay. Mɔti ɛnee yɛnyia arelemgbunli mɔ bie mɔɔ ɛva bɛ nwo zi ɛkɛ, belemgbunli kɛ Ɛfasu belemgbunli. Okay. Ɔteach Takoradi TTI. All right. Yedwu to principal. Mɔti ɔdaye ko yeva ɔ nwo yezi ɛkɛ kɛ school ne, ɔkpondɛ kɛ ɔba nu bie. Okay. Mɔti ɔlua zo yɛva ye document mɔɔ yɛva yɛmaa principal ne, regional director, TVET director ne, mɔɔ yeli bɔbɔ, ɛnɛ bɔbɔ meva medo MCE anyu, me nee ye mu nwiɔ, mɔɔ kɛkala ɔdaye ɔ nye bolo. Mɔti yemɔ yɛbɔ mpae kɛ bɛconfirm ye, na yemɔ yeatake that position. All right. Eza teachers ne mɔ depend on government. Yɛɛ meze kɛ biala nu, yɛze kɛ national service ma, yeah, bɛfa bie mɔ bɛyɛ nzo bɛsupport. Mɔti that one deɛ mɔ, meze kɛ government ɛprepare everything set. All right. Yɛda wɔ ase. Nana, kɛkala awofoɔ mɔ, ɛdeɛ mɔɔ yɛlɛka la amuala o. Bie akunlu anrɛɛ ɛhema bɔle September, yegyakyi ɔ ra ne yemaa yera. Ɔ ra ne ɛlɛba school wɔ ɛke zɛhae. Ɔ ra ne ɔwɔ sua nu a, ye mame nee ye papa bɛ nye wɔ ɔ nwo. Bɛbɔ kakula ne anwo bane, bɛnea ɔ nwo zo kpalɛ kpalɛ. Bɛlɛgyakyi bɛ ra ne bɛamaa yeara Bawia sua ye azo. Ngakula mɔ bie vi Ngɛnla, bie vi Kumase, bie vi Takoradi, bie vi Navrongo, Koforidua amuala ngakula ba. Yes. Bɛgyakyi bɛ awofoɔ mɔ a, bɛazu angrɛlɛma mɔɔ bɛlɛba, Nana, bɛahola bɛ nwo bane bɔ? Oh, banebɔlɛ mɔ, in terms of security ne mɔ, nɔhalɛ Nyamenle nu, yemɔ yɛbahola bɛ nwo bane bɔ. Yɛɛ banebɔlɛ wɔ Awulade asa nu. Yɛɛ principal mɔɔ ba la, ye measures ne mɔɔ, ye dɔkɔ mɔɔ yeava yeagua ye ade nu la, bɛba employ security ma, bɛba employ security ma bɛbabɔ bɛ nwo bane. Akee zɛ, me noko ɛlɛtendɛ kɛ la, me nee m'awulae yɛdecide one or two things, mebɔ me kɛlɛ letter na meava meamaa companies dɔɔnwo, even my former company, AngloGold Ashanti, bɛboka kɛ they will help us to fence all the school ne so that the children will be safe. All right. Mɔti, in terms of security, we don't have any problem. Akee zɛ school mɔɔ de mɔɔ yɛgye akyile a, ɔle free education, kɛmɔ yɛ muala yɛze la. Yeah. Bɛse yɛ mekpondɛ matron. Yeah. Mekpondɛ security ma, temporal. Yeah. Mekpondɛ cleaners. Okay. Wɔ sua ye azo anaa kɛ media ma mɔ bɛnyia bie bɛava bɛamaa. Mɔti security ward mɔ nɔhalɛ a, ɔbayɛ edwuma. All right. Yɛda wɔ ase. Ambɛma bi nso, matron kɛ kɔmaa aleɛ. Akee mɔɔ de mɔɔ ne. Wɔbɔ ɛka. Mɔɔ a, wɔbɔ ɛka. Ɛmɛ ne ale. Nana, adawu ne ɛlɛba ahɔ ye awieleɛ. Kana mekɔ so tendɛ. Awiadeɛ amuala ɛte kɛkala kɛ Bawia Secondary School a. Ɛtɛbɔ nu school ne duma. Yoo, meda wɔ ase. School ne duma le Bawia Technical Institute. Nana bɔ ye bie a kile bɛ sɛ ba. Bawia Technical Institute. Mɔɔ yɛpɛ ye sikalɛ a. Yɛpɛ Bawia Tech. Bawia Tech. Ɛha, Bawia Tech. Ɔle Bawia Tech. Ɛha, Bawia Tech. Awurade kɔ so ti sɛ bɛla ti, ɛha, na mɛka kɔmi ne Nana Blewei Kandangbo mɔɔ tɔ zo nsa, ɛha, ɛlɛdi adwelie ɛhye, ɔse Bawia Tech, ɛra na yeadɛnla, ɛra na ɔbɛyɛ azonle Nzema, ɛra na ɔbɛyɛ azonle Ghana ma kɔ so ti, na yeazonle Bawia sua ye, awie ko biala mɔɔ ɛra ɛwie school, na wɔadwenle ye ɔkɛ sɛ ɛnrɛnwu ɛleka kpalɛ mɔɔ ɛfa ɛ ra ne wɔahɔ school amoa, maa ɛ ra ne boka maa anuanom mɔɔ bɛdele zo bɛboka school ye kɛ anloa, maa ɔrɛla Bawia Technical School ye kɛ anu, mɔɔ TVET absorb ye. Na nana amuala ne, ɛdule le ɛva wɔ gyimadi ye anwo la ati, debie biala ɛlɛkɔ zolɛ la, ɛ ra ne ɛrɛla na ava nwoma ɛzukoalɛ kpalɛ, ɔvi kɛ zɛ, na ɛhyema yɛkpondɛ the best engineers a, yɛavɛlɛ ɛ ra ne, yɛaboka nwolɛ. Nana, agyalɛ ne bie ahɔ awieleɛ. Edwɛkɛ nwolɛ ye amuzi, mɛlɛma mɔɔ ɛdeɛ ɛvolɛ la. Yoo, adiema Kaku, ɛnee ɔti me ne, mese adwuma kpalɛ mɔɔ bɛyɛ la, medame sɛ Takwa yɛɛ mewɔ a. Yeah. Noko dahuu biala menea bɛ. Yeah. And mebɔ mpae kɛ debie kɛnlɛma bie ɛvinde na menwu wɔ. Yeah. Na yɛli nwolɛ nkɔmɔ. Mɔti ɔle big opportunity for me kɛ ɛnɛ meyia wɔ. Edwɛkɛfolɛ ko noko mɔɔ wɔ nzi a le kɛ, eyi ne mɔɔ yɛbayɛ a, ɔle day and boarding. Oh, okay. Ɔle day and boarding. All right. Mɔti mɔɔ ɔdeserve boarding, ɔbanyia, mɔɔ ɔdeserve day, ɔbanyia. Mɔɔ mekola kɛ meka awovolɛ ne mɔ kɛ, bɔbɔ bɛse mɔɔ anyia yehɔ school ɛvolɛ 3, last 3 years mɔɔ yeanyia school la, the chance is open for him. Very. Or her. Yeah. Awie biala mɔɔ, ɛlɛ mbuluma, anoma, ɛnɛ council meeting, anoma council meeting, menha. Awie ko biala mɔɔ ɔlɛ ye kakula raalɛ, bɔbɔ wɔwo, na wɔwie JSS, na wɔwo bɔbɔ a, still school ne is waiting for you. School mɔɔ ɔmpɛ nu a ɔnze, ɛkɔ some of the regions ne, bie anyia 60, 50 years, 40 something years, ɔlɛkɔ school. Yeah. Mɔti, ɛle kakula raalɛ na nrenyia, na even bɔbɔ wɔwo, na ɛnea wɔ ɛbɛlabɔlɛ a, TVET ne, yemɔ a yɛmaa leading countries ne mɔɔ bɛdevelop a. TVET yɛ STEM. And God so being good, me diema, kɛkala Azinlibo bɛbazi College of Education. Yeah, yeah. Mɔɔ bɛbayɛ TVET and STEM, yeah. College of Education. Mɔti mebazɛlɛ the whole Ghana, Nzema as a whole. Kɛkala, petroleum hub is around the corner. Bɛba-lay pipelines ne mɔ ama. Mɔti bɛbanyia that technical hands ne. Ɔnle kɛ yɛtɛnla ɛke, yɛɛ bɛbakɔ fa menli wɔ sɛbe outside. Bɛfa bɛba maa yɛ, mɔɔ yɛ Nzemama dabɔ bie, yɛmɔ yɛbayɛ security. Yɛkpakpa nwula, yɛkyekye debie. Ɔdi kɛ yɛdakɔ yɛtɛdɛnla office bie. Yeah. Ɔdi kɛ yɛdakɔ yɛtɛdɛnla office bie. Mɔti mebazɛlɛ kɛ Awulade boka awovolɛ ko biala anwo. Dɛba ne mɔɔ yɛkɔ yɛ school deɛ ne la, yɛkɔ technical school, bɛse ɛkɔ technical school kɛkɛ wɔbɔ. Yeah. Meanwhile, mɔɔ technical school ne, ɛtɛke ne yɛnwu kɛ, yes, that, bɛ akɔ no, kɔ fɛ knowledge. Knowledge. Yemɔ a ɔkɛ ne a. Ɔnwu ye. Bie awie sɛ school ɔdi sua, sɛbe, ɔde mame aboa, ɔlɛwu akukue. Yeah. Mgbavolɛ dɔɔnwo lɛwu based on awule ne titi. Yeah. Mɔti mebazɛlɛ kɛ, zɛ adu kɔ kɛ yɛkpa kɛ Jomoro as a whole ne, yɛdakɔ yɛgyinla kpundii mɔɔ kenle bie dedee, petroleum hub ne ba a, yɛbanyia nu menli, ɛzɛ companies bara dɔɔnwo, mɔɔ Nzema youth bɛbanyia adwuma bɛayɛ, na bɛ muala bɛanyia bie bɛasisi bɛ azua, na bɛanyia bie bɛanlea bɛ abusua, bɛanlea Ghana, na anzodwolɛ ara. Mede saa de mɔɔ mese mede maa awovolɛ mɔ. Nana ɛmaa yɛde ɔ bo kɛ gyima mgbole mgbole ɛlɛba avinde yɛ Nzema maanzinli ye anu. Na mɔɔ yɛ me fɛlɛko, ɔse sɛ wɔwo bɔbɔ, na sɛ wɔvolɛ bɔbɔ hole nyunlu bɔbɔ, na saa ɛndiso nu nyia debie a, nyia, ɔse sukulu ne ɛbuke ɔ sa nu na ɔlɛyɛ wɔ awaawaa atuu. Bɛla na bɛazukoa nwoma na fa boa ɛ nwo. Na ɛhyema ɛdawɔ noko wɔavɛlɛ sɛ wɔazi wɔ ɛbolɛ ɛkɛ. Medame yɛɛ ala, medame. Adiema Kaku, Nzema Today, yɛda bɛ ase.